"Ampun ya Allah, ampun ya Allah." Trok bidadari keunan. "Jibril, kon Tuhan Jibril lôn." Ainal Mardiyah kira. "Kah ya?" Tujoh gok-gok. Sebab bidadari nyan meunyoe geukhém, ibu bapak, meunyoe malam lagèe nyoe, nyoe geukhém lagèe nyoe. Geukhém. Deuh gigoe, cahaya gigoe nyoe malam nyoe terang deuh. Gigoe nyoe jikhém. Cok uroe takhém, teungoh ceriak tak uroe. Gelap masa depan kalau itu. Gelap. Kon awak nyoe dong, lôn lagèe janji lagèe. Itulah ratu bidadari. Tapi bidadari nyang nyoe duek lagak nyoe, nyoe lakèe meu'ah ka ibu, lakèe meu'ah. Bidadari nyang lagèe nyoe lagak nyoe, nyoe diperuntukkan untuk kami para laki-laki. Lakèe meu'ah ibu, hana keu awak nyoe. Pakon kamoe hana Teungku? Bah kuteupeue, na lôn tukang kheun. Nabi kheun lagèe nyan, peue? Na talon. Nyoe keu kamoe singoh, insya Allah. Bapak-bapak, itulah untuk kita. Satu tempat tidur tujuh mereka, Bapak. Tujuh. Tujoh droe. Nyoe na tujoh droe singoh ngon dendayang tanyoe idéh, ma awak nyoe hom. Ha, tak kira dah. Bah bajèe nyoe, oke, adik. Dan tanyoe singoh, insya Allah. Di kamoe Teungku nyang inoe-inoe, na bidadara mah Teungku, hana. Nyang na bidadari, bidadara hana. Ha, kan? Hana. Mai kamoe peue cit nyang na Teungku, hana sapeue. Lakèe meu'ah, ibu. Cit ka nasib awak nyoe lagèe nyoe, ibu. Ma awak nyoe cit ho mantong hana roh, awak nyoe lé pakon. Tak pajoh mulod, kamoe agam cit, awak nyoe punggeng masak, kamoe nyang pajoh. Kan cit. Lakèe meu'ah, ibu, kon lôn peugah lagèe nyoe, makin bangga peugah. Mai lôn tutoe han cit lagèe nyoe, makin keadaan awak nyoe ka lagèe nyoe. Lôn weueh-weueh cit, lôn weueh cit, lôn weueh cit. Sayang lôn kawan. Cuman kalian nanti diistimewakan oleh Allah, akan menjadi ratunya bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe jeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat.